واقعی، واقعی۔ ہلا۔ ہندن او داسہ بندغ محنت کپس پائے ترقی کے، نی انت پاس گڑا جوانو سوچ ایلم ترقی او اسٹ ئے خواجہ نا مار مریک تنخواہ، او۔ اسٹ ئے نوکری مریک۔ اودے اللہ تیک، او محنت کا۔ او تو انت اف تینا دفتر آ نا، اودے بھی گورنمنٹ تنخواہ تے بند کے۔ ہلا تو دفتر آ ہنو سے صحبتو نی تینا ہنکین آن چاہے تینا ہل کون نی مہالو تو ہمیڑے ہنک۔ اگہ چاہن تینا ہنکین آن متو نی ہمیڑے چاہے تینا کرک۔ دفتر آ نے او خنک نے، ہلا نے خنک چائک کہ دا بس دفتر آ۔ کھرے دریسہ سہب ئنا مالو دریسہ تینا؟ نن بابا مالو نن مالو خواجہ نا مار نن چاہے کنتونہ، چاہے ہلکنک، اگہ ہلتونہ چپ آ تینا ہشاکہ کھرے مون تسرہ کھر ہناکہ۔ بس بحال کرینہ رند اٹ۔ ارغ آ تسرہ نا پدینو یا تتوہ تفینہ خیری نا پلو آ۔ حالت اے شام اندائی تو بسنک۔ اچھا، ایڑے او خواجہ نا مار۔ ارغے تفے تینا درے کنگرے ہلا ارغے گڑا مشتر تفینہ وٹی ہفینہ۔ سالن وخت مسکہ بوڑکہ وخت متوکہ۔ پاڷ بیڑینک، پنیرک اس کرینہ۔ ہلو، پنیرک آ کرینہ، ہمو ارغ تے تینا بار نا کنگنو، پدا بارسکہ نن پانہ دا کھریا آسودہ ءِ، پریشانی اف تے۔ آ، خواجہ نا کھریا مال تو ہنا او کف کیک۔ اونا نئے پچ ئنا مریک سلنگ، نئے جان ئنا مریک، ہنو خچ آتو ہڑسوکو مرے تہ، بانجاک بندغ مرے تہ، اینو ہڑسینگ مرے، پچے تینا سل اٹ پچ آتہ، اے پچ آتے کے کھریا، تینے مشے، غسل کے، سل تینے ایلو دے کائے کھرتو تینا روانہ ءِ۔ او گڑا متو تہ او ہمپے تو آ کھریا خچ خلک ارا تو آ سلنگ متو تہ خاص غاک اونا جان آ پچ ئسے اونا جان آ دیر ٹی ہراکان پدینا وار بریک تہ پدینا دیر ئنا سل آ او یخ کیک تہ کھر بھی الا ہنا۔ او نئے سرف نئے ہفنگ کیک، نئے گڑاس ہمو آچالک تینا آچالوکا بیکار ہمو خید ئس اونا کائک۔ صفائی مفک پچ نا۔ ہمو گڑا او خواجہ نا مار۔ سرف ہنو گڑاسے صابون پچ ئنا ارے۔ مالو پیہو نا پچ ئس یعنی او صفائی ایلو۔ نا پاننگ ٹی اُس او؟ ہو،